Play lĕ geh Covid ba, ndơ lan. Ndri ma lah rêh gâp lĕ jar tơ ko tê. Jar tơ ko tê. Jar tơ ko. Chăt tay hô lĕ. Ndơ lan. Chăt tay hô lĕ. Hô lĕ mâu geh. Tât ô tay tay ba ƀư ji bôk, vi vơng, nơm ƀư ji ganh. Gâp hăn kan nă. Hăn kan rê ba ƀư mpăr, săk jăn, rê ba ƀư. Prăp ji pơ ndơ prăp ji. Ma kơ rê. Kê kơ wĭt ngăn rê ma. Tât ô tay. Mâu hôm ŭch sa rô. Ŭch ndơ tâm ban, ndơ tâm ban rô. Yơn ma sa mâu hôm dăng rê. Yơn ma nhêt lah ŭch sa play. Rong ngăn sa play hă. Ndơ sa rê. Ŭch lăp ngăn ndơ sa rê. Mâu tun rô. Yơn ma piăng piăng mâu ŭch, mâu ŭch kueh kê rô. Nĕ jêng du ntil nau Brah Ndu hŏ tâm rplay jêh gâp. Jêh ri bar pơh ƀư nau dang rê. Jêh ri tât pơh kai nă ƀư ji săk gâp mâu hôm ôh njrô hăn pôn nâng. Jêh ri nă rê gâp saơ gâp nau săk nau gŭ rêh yau tơ ôi. Ji săk păng ê săk rê păng gâp njrô hăn tât. Jêh ri dăn kơt kơl mbơh sơm ma păng ma lĕ. Jêh ri nĕ nau tât tâm rplay jêh gâp. Dăn Brah Ndu kơl jêh ri. Dăn nĕ rui pŭ jroh kơl mbơh sơm ma phung hên ăn hên dơi. Jroh ma kan Kôranh Brah, jêh ri ma nau Kôranh Brah hŏ jao jêh ma phung hên. Jêh ri tâm ôi, ê lor ma hên hăn tâm nau Brah Ndu ngơi. Jêh ri hên hăn răk tâm nau nhêt sa tâm êp. Hên mâu hôm geh nau mprơ ôh, tŭm nă, yor lah hên păng njuăt ngăch. 10 mông hên dŭt rin. Ri kanŏng nai he uănh nau Brah Ndu ngơi, jêh ri he sŏk dơn kapŭng kachok, jêh ri he hăn tâm nau Brah Ndu ngơi ro, jêh ri he hăn ngăch tâm ban pô nĕ. Aơ nau i Pôl păng nchih lah ta aơ, gâp hŏ sŏk jêh nau nti tă bơh Kôranh Brah, jêh ri gâp ăn đŏng ma khân may pô aơ, tâm măng bu jao Kôranh Brah Yêsu ma bu. Păng sŏk kapŭng. Lah ueh ma Brah Ndu, jêh ri păng nkĭch kapŭng. Păng lah, aơ jêng săk gâp ăn ma khân may, ƀư pô aơ gay khân may kah gĭt ma gâp. Tâm ban pô nây lĕ, jêh khân păng sa, Yêsu sŏk đŏng kachok. Păng, kachok aơ jêng nau tâm kol mhe khân may đah Brah Ndu ma mham gâp. Ƀư pô aơ gay ma khân may kah gĭt ma gâp tâm ăp tơ̆ khân may nhêt, yor lah ăp tơ̆ khân may sa kapŭng mâu lah nhêt kachok aơ. Khân may nkoch nau Kôranh Brah khât tât nar păng lŏ văch. Yor ri, mbu nơm sa kapŭng mâu lah nhêt kachok Kôranh Brah mâu tâm gop ma săk păng, nơm nây jêng tih đah rnglay săk, jêh ri đah mham Kôranh Brah. Pô ri lĕ rngôch, mbu nơm nhêt sa, ăn păng sek uănh êng păng nơm lor, ri mơ păng sa kapŭng mâu lah nhêt kachok aơ. Yor lah, mbu nơm sa kapŭng mâu lah nhêt kachok aơ blă blơ. Păng mâu kơp ndơ nây jêng săk jăn Kôranh Brah, pô ri păng dơn nau bu phat dôih păng nhêt sa. Yor nau nây geh âk tâm phung khân may ji kuet ji rôi, ƀa ƀă tâm phung khân may hŏ khât jêh. Lah he sek uănh êng he nơm lor, pô ri bu mâu hôm phat dôih he ôh. Pô ri ƀa ƀơ ăp tơ̆ he sŏk dơn nau tâm rnglăp đah Kôranh Brah. He răk ƀa ƀơ nau aơ gay ma he nkah êng he nơm. Jêh ri gay ma he pui tâm ti đah nau Kôranh Brah uănh. Pô ri ăn ri kơl gâp tâm chăm. Pô ri ê lor he sŏk dơn, dăn mbơh sơm lor.